Assalamualaikum. Salam. Woi, kada sih. Ayo. Ulai yo. Masuk. Ngesok. Jam sok mui bae dio. Oh yo, oh, cegian lagi lakuin coa mu kan mui bae. Silai. Gero na, ade perlu. Do'o lok madeak do'o ba, uang kontrak ko anu duai bulen yo. Gero na. Mak akak ko, yang ku cari kan kenapa? No ku ya mak akak ko, si balau, cak bilang non, kita telau bilai baca lele akak. Ya bes pakuak namen tulung kileak mak telau bi ade lem duai bilai yo. Ya kan be si belek ba be, kalau kerja be ku madeak ngen akak ba. Au? Iya kan. Ya jisim jako nyen idup yo. Ade aduk au yo, ya baik-baik tu merano model yo, ya kontrak umeak jei duai bulen coa bayar, selek ngen tetanggo kiri kanan. Caci sesuai ngen bula mato ai palsu. Ku gaya ano no mak sekula. Boga gerunyam, ano gerunyam cakap ni ngesok, ulangan. Gerunyam. Oi akak, cilak kakak. Tu kontrak tuan umeak ai bakak bin agiak tadi ai. Gok ko au yo me no mencantik, jika si mengganteng, idup no mencantik. Anok coa tem catu melei, coa guru melei. Do'o lok ulangan na, coa si melak milau ulangan, anok daka. Siapi nagi, api lagi teman umeak yo akak. Binuku aku mak nyo. Lah kapan dio bako galok kanye akak? Ko mipai, coa tidua akak. Jibeak boga besak kemasa idup nak hayalan akak. Ite yo idup nak nyato. Dio beloang ngesok kubat mui kubat dua cibuk dio ya. Seberapa cibuk? Gengsi aduk model yo. Kira ku madeak na. Ko mak mening, uku bala lomba tegi cak ku dapet nomor. Ha uku bi bak ha uyo, bi pesen so ku nak dio ha milam dek no. Ko uku belek uyo ko mengiak ngen uku. Ai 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 gerak ko ayang ayang. Cak tecam mengiak. Madeak sebenea ne ko selalu saleak uku. Madeak kenyataan akak. Kenyataan ko ba kepala keluarga, seorang bapak, seorang suami bertanggung jawab kepada anak istrimu. Umeak yo tun lok siwo ne duai bulen, uku mati selek ngen tetanggo, milo dek gaya nu sungguh luar biasa seperti ini. Awei tun Spy, awei tun Hong Kong na ko model yo. Upan nu, upan nu belas tembako bio bolok yo, coa si sebagai upan manusio, dio ba upan kudo dio belas rastian lu ini. Hoi. Tinget janjai tato, cak tobat ko kileak. Tato moe. Ko buku mobil aja mulai ko ganas dah. Coba ini, ini mah ko baik-baik. Tinget ite belau, janjai nu belau ba kulo sematian. Cah silo kulo hok ngen uku. Hagen ada nu belap. Susah kita bersama, apa tidak makan oke, ha? Tidak dibeli anyi oke, jano bae kute-kute oke kan. Ha, uyo keme ngaso anu coa lok muk, ako bajau coa beli kulo. Mai caci, kan ko oke ko tengok waktau. Lah duso ko, waktau o dak ba nadeak ko, kulo nadeak nu. Kaulah bidadariku ayang, kaulah segalanya bagiku ayang. Walaupun ai pun bae, apa pun yang aku lakukan untuk nu ayang, akan kubeli rumah istana, akan kubeli emas dan permata. Io nadeak nu. Bukti ne akak, gido serai bae tani. Yak madeak nama ko ne, ko pe anu tas. Dio daster, dio daster model dio nu. Dio mok coba daster kuat tau gih muluan o tau dah. Jangan jadi betuk nama dio. Dio madeak ngen ko. Madeak ngen ko igai. Ji au ai bedel ti lah. Uku madeak no. Mako nano. Dio dio buk dio. Tetapi liga ko. Dio ano keliak belulu absok ngano ba. Keliak pilek ko model yo tenawai tun. Cak iya. Kano. Yo udah. Tupa, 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 kakak. Tupa nyen, kakak, tupa, kak. Tupa, kak. Ha, kak, ha, kak. Tupa, kak. Keliak itu, kak, anu, tupa, kak. Ha, ha. Keliak. Ha, oi. Woi, cok, kak. Oh, lok lok geng. Ba si belek, ala awak dah. Ba si belek, kada guna daster yang benar-benar dek ya. Nyelek bae. Dah, ade aduk model e, baik ku mesoa aduk luyen. Cek ku sinyak, ba si belek, ni serak. Belek ni ser aku.